जय मसीह, जम्‍मादा फ्याफुल्ला लसु येशूला छानरी। य्‍हाङला चुरी दान्‍छ्‌याबा जम्‍मान आखिनी मम्‍नीगदे, अनि परमेश्‍वरला खोलगदे, अनि पास्‍टर, अगुवा, एल्डर, डिकन, जति पनि य्‍हाङला चुरी मेमे मामगदे मुला, थारिङ थारिङग्‍यामसे ह्राङनी भेनादन य्‍हाङला तिनीला चु तामाङ जुम सेवा संगतिरी स्वागत मुला। दोःसीनोन निबा हप्ता ह्राङनीसे ह्राङनीला गुङरी परमेश्‍वरला बचनग्‍याम ह्राङनीदा तिगै उत्साह पिन्‍म्‍याङ्मा, ङाइ याङ्बा मोलम भोलम्‍याङ्बा ङा ल्‍हानान ताङ्‍बा मुला। हालेलुया। ह्राङनी भेनन ताङ्स्‍युबा मुला भिबा ङादा एकदम आशा मुला। साँच्‍चिन परमेश्‍वरसे ङादा ल्‍हानान एकदम उत्साह ताङ्ना लबा अनि ज्‍यबा आनन्दला धुइ पिन्‍बा मुला। परमेश्‍वरदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजी छे, प्रभुदा मुइको तगै। ह्राङनीला गुङरी दोःसीनोन ङाइ चु बचन बासी खबान मुला, परमेश्‍वरला बचन है। ह्राङनीसे दोलो तिनी स्‍य्‍होला धिनीला अथवा मुन्‍ना नोटिफिकेसन ह्राङनीसे च्‍याजी भिसम चा, अनि ओएनोन य्‍हाङला कमल, पास्‍टर बी कमल तामाङ, तिनी चु हप्तार थेला मुबा है। विशेष लसी ताते मणिपुररी अनि विशेष लसी ते कुकी जातिदेन छ्‌याम अर्को जातिगदेला धुन्दा लडाइँ धेर तबा सुरु तबा तामगदे ङाइ था तजी। धेर कदे बस्तीगदेनोन थेरी चा म्‍हिसे मेसे ख्राङ मुल्‍लो। अनि थेतबालमा य्‍हाङ विशेष लसी अनि मणिपुर, इन्डियाला मणिपुर लागि य्‍हाङ विशेष प्रार्थना लतोःला। तिनी अन्तिम लनोन लला। अनि थेभन्‍दा ङाच्‍छा य्‍हाङ परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचनग्‍याम ह्राङनीला गुङरी ङाइ तिगै पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी। साँच्‍चिन परमेश्‍वरसे तिनी य्‍हाङदा दोन्‍बा जुन बचन मुला, थे बचन ङाइ ह्राङनीला गुङरी पाङ्‌बारी निबान मुला। हालेलुया। विशेष लसी तिनी चुरी य्‍हाङला चु तामाङ अनलाइनरी ङाइ च्‍याबान लमा लगभग 40 जना, य्‍हाङला गुङरी 40 जना भन्दा बढी म्‍हिगदेसे सिबान मुला। थे अनलाइनरी सिस्‍युबा, चु प्रत्यक्ष जुमरी जोडब तस्‍युबा भेनादन परमेश्‍वरसे मोलम दोन्‍स्‍युगै, अनि च्‍यास्‍युबा जम्‍मादान परमेश्‍वरसे मोलम, अनि परमेश्‍वरला शक्तिशाली उपस्थिति तस्‍युगै। थेनोन ङन्‍ना आशा मुला, अनि थेनोन ङन्‍ना विश्‍वास मुला। दारेम ढिलो आलना ह्राङनीला गुङरी तिनीला छोन्‍बो बचन ङाइ ह्राङनीदा पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी, सुङ्‌गे म्‍हन्‍जी। विशेष लसी तिनी मत्तीला किताब, परमेश्‍वर प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे य्‍हाङदा तिग्‍दा धम्‍जी भिबा विषयरी ङाइ तिनी परमेश्‍वरला बचन पाङ्‌बारी निबान मुला। निबा हप्तार य्‍हाङसे च्‍याजी। परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा दोन्‍बा हात हतियारगदे, परमेश्‍वरसे दोन्‍बा हतियारगदे चा शैतान अन्धकारला शक्तिदेन डाबा लागिरी य्‍हाङसे थोतोःला भिबा शीर्षकरी ङाइ निबा हप्तार पाङ्‍मु भिसम तिनी य्‍हाङदा परमेश्‍वर प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे तिग्‍दा ङ्‌योइजी? थेला बारेरी य्‍हाङ च्‍यागे। हालेलुया। मत्तीला किताब 10 अध्यायला ङाइ 1 ह्रान्‍सी तिगै पदगदे ह्राङनीला गुङरी पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी। ङादेन छ्‌याम तामाङ बाइबल मुला। ङाइ अन्‍तिमरी नेपालीग्‍यामसेनोन ङाइ ह्राङनीदा पाङ्ला। मत्तीला किताब 10 अध्यायला, विशेष लसी 1 पद ङाइ पाङ्‌गे पहिले। येशूसे ह्राङला 12 चेलागदेदा ङ्‌योइसी जम्‍मान थरीला रोगसे स्‍याप्‍सी आखम्‍बागदेदा खम्‍ना लबादेन अशुद्ध आत्‍मागदेदा ताप्‍बा अधिकार दोन्‍जी, पिन्‍जी। हालेलुया। ओह्रङ् लसीन ङाइ दोःसी 6 पद ह्रान्‍सी ङाइ पाङ्ला ह्राङनीदा। 5 ह्रान्‍सी, 5, 6, 7, 8 धोना ङाइ पाङ्ला तिखुरीन। येशूसे ह्राङला 12 मुल चेलागदेदा चुह्रङ् भिसी कुल्‍सी पुइजी, एनीगदे अर्गु य्‍हुलला म्‍हिगदेदेन सामरीगदेला शहररी आनिउ। बरु एनीगदे गोठालो आरेबा ग्‍युगदे ह्रङ् तसी भ्रबा इस्राएलीगदे मुबा ग्‍लारी निउ। ओच्‍छे स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सा खसी जिन्‍बा मुला भिसी पाङ्‍गो। ओच्‍छे आखम्‍बा म्‍हिगदेदा खम्‍ना लउ, सिबा म्‍हिगदेदा सोना लउ। थेह्रङ् लसीन कोरेसे स्‍याप्‍बागदेदा खम्‍ना लबादेन म्‍हङगदे ताप्‍गो। हालेलुया। एनीगदेसे ओह्रङ्नोन याङ्बा स्‍हे एनीगदेसेनोन ओह्रङ्नोन पिन्‍गो। हालेलुया। परमेश्‍वरला बचन पढाइ लबारी य्‍हाङ भेनादन प्रभुसे मोलम दोन्‍स्‍युगै। य्‍हाङला प्रार्थना तैसिन मुला। चुरी तिनी प्रभु येशू ख्रीष्‍ट जम्‍बुलिङरी फेप्‍खसी एदा ङादा य्‍हाङ भेनादा तिग्‍दा धम्‍जी, तिल्‍ला लागिरी चा धम्‍जी भिबा ताम चुरी मुला। आमेन। ङाइ चु धुइरी अनि ह्राङनीला गुङरी परमेश्‍वरला चु छोन्‍बो बचन मत्तीला किताब सुसमाचार, थार्बा पिन्‍बा समाचार मत्तीला किताबला 10 अध्यायला 1री च्‍याजी भिसम प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे ह्राङला पहिलो चेलागदे धम्‍बा ताम मुला। अनि थेनीगदेदा प्रभु येशूसे पहिलो अधिकार चा तिग पिन्‍जी भिसम, थरी थरीला रोगसे स्‍याप्‍बागदेदा फान्‍ना लउ, खम्‍ना लउ, येशूला मिनरी खम्‍ना लउ। अशुद्ध आत्‍मागदेदा ताप्‍गो, य्‍हाङदा न्‍होङ्ना लबा आत्‍मागदेदा ताप्‍गो, तेसी भ्‍याङ्‍गो थेग्‍यामसे। हालेलुया। अनि अर्को चा मुला, तेस्रोरी चा तिग मुला भिसम, थेनीगदेदा चुह्रङ् लसी पुइजी, एनीगदे अर्गु य्‍हुलला म्‍हिगदे मुबा ग्‍लारी आनिउ, तर एनीगदे गोठालो आरेना म्‍हासी टिबा ग्‍युगदे ह्रङ् तसी भ्रबा इस्राएलीगदेला गुङरी निउ। हालेलुया। विशेषले चुग्‍यामसे य्‍हाङसे लोप्‍तोःबा वचन, लोप्‍तोःबा ताम चा तिग हिन्‍ना भिसम, ङाइ याङ्बा मोलम चा तिग हिन्‍ना भिसम, तिनी प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे य्‍हाङदा तिग्‍दा धम्‍जी भिमा चा, तिनी य्‍हाङला जातिगदे म्‍हङला तहरी चिमुला। सिगो म्‍हङम्‍हुङला तहरी, अशुद्ध आत्‍मागदेला तहरी चिमुला। थेनीगदेदा थे य्‍हाङला म्‍हिगदेला गुङग्‍यामसे ताप्‍बाला लागिरी तिनी य्‍हाङदा ङ्‌योइबा मुला। हालेलुया। परमेश्‍वरसे बडो शक्तिशाली वचन तिनी य्‍हाङदा, परमेश्‍वरसे शक्तिशाली अधिकार य्‍हाङदा दोन्‍बान मुला। आमेन। अनि विशेष लसी तिनी य्‍हाङला जातिगदेदा य्‍हाङदा तिनी ताप्‍बाला एउटै कारण चा तिग मुला भिसम, तिनी य्‍हाङला तामाङ य्‍हुलबागदे अथवा तामाङ जातिगदे चा जम्‍मान अशुद्ध आत्‍माला बन्‍धनरी मुला है। थे बन्‍धनग्‍यामसे फेबा लागिरी थेनीगदेदा, अनि म्‍हासी चिबा ग्‍युगदे ह्रङ् लसी चिबागदेला गुङरी निउ भिसी पाङ्‌मुला प्रभु येशूसे। ङाच्‍छा य्‍हाङदा ङ्‌योइजी, म्‍हङदा ताप्‍बा अधिकार पिन्‍जी, रोगगदेदा म्‍हाना लबा अधिकार पिन्‍जी, बिरामीगदे आखम्‍बागदेदा खम्‍ना लबा अधिकार पिन्‍जी। चु अधिकार भोर्सा एनी ह्राङला म्‍हासी चिबा ग्‍युगदे ह्रङ् लसी भ्रबा इस्राएलीगदेला गुङरी निउ। हालेलुया। तिनी प्रत्येक तामाङ य्‍हाङ चुरी दाते जुम संगतिरी धन्‍छ्‌याबा तामाङ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे आखे म्‍हम आस्‍याङ आङिगदे, ह्राङनीदा प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे चुनोन अधिकार दोन्‍बा मुला। तिनी य्‍हाङदाएनोन परमेश्‍वरसे चुनोन अधिकार पिन्‍बान मुला कि य्‍हाङला तिनी म्‍हासी चिबा ग्‍युगदे ह्रङ्‌बान अथवा है ग्‍यु भिबा चा भेडागदे, गोठालो आरेबा भेडागदे ह्रङ् लसी य्‍हाङला तामाङ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे बराल तसी चिमुला। ओर्सी निबा, खालङ निसी शान्‍ति याङ्ला, खाप्‍बा ग्‍लारी निसी ताङ्‍बा याङ्ला, खाप्‍बा ग्‍लारी निसी चङ्गाईदेन छुटकारा याङ्ला भिसी है रो रो ख्‍यामख्‍याम तजी मुला। थे ग्‍लारी निसी एनीगदेसे थेन्‍दा खम्‍ना लउ। हालेलुया। चुला लागिरी नम्‍बर 1 री चा य्‍हाङला जातिला लागिरी नितोःबा दिम। आमेन। प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे चुरी सुङ्जी, एनीगदे यहूदियारी आनिउ, सामरियारी आनिउ, अर्गु य्‍हुलला जाति, यहूदी बाहेक अर्गु जातिरी एनी आनिउ भिसी पाङ्‌मुला नम्‍बर 1 री। ङाच्‍छा ह्राङला इस्राएली जातिगदेरी निउ। चु कारण लमा चा य्‍हाङला चु तामाङ सेवा लनोन तोःला, तामाङ सेवा तोःला भिबा चा चु वचनग्‍यामसे पाङ्‌बान मुला। प्रत्येकदा ह्राङ ह्राङला जातिला म्‍हिगदेदा सोना लबा लागिरी तिनी येशू ख्रीष्‍टसे धम्‍बा मुला। हालेलुया। य्‍हाङला तामाङ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे चा गोठालो आरेना म्‍हासी चिबा ग्‍यु ह्रङ् लसी चिबागदेदा, भेडा ह्रङ् लसी चिबागदेदा थेग्‍याम तेःबाला लागिरी प्रभुसे तिनी य्‍हाङदा धम्‍बा मुला। अनि ओह्रङ् लसीन स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सा खसी जिन्‍जी भिसी थेःना लबा लागिरी य्‍हाङदा धम्‍बा मुला। अर्को चौथो ताम चा प्रभु येशू ख्रीष्‍टला राज्‍य चु जम्‍बुलिङरी खसी जिन्‍जी है। चु जम्‍बुलिङरी धोखइ जिन्‍जी। चु जम्‍बुलिङरी चा एनीगदेसे शान्‍ति याङ्तोःला, स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सारी एनीएनोन खउ भिसी पाङ्बा लागिरी तिनी य्‍हाङदा धम्‍बा मुला। आमेन। धम्‍बा मुला। अनि थेह्रङ् लसीन अर्को ताम चा तिग मुला भिसम, आखम्‍बा म्‍हिगदेदा खम्‍ना लबारी धम्‍बा मुला। हालेलुया। आखम्‍बा, रोगसे स्‍याप्‍बा, ह्रीबारी आखम्‍बा, भ्रबारी आखम्‍बा, कमजोर अवस्थाला म्‍हिगदेदा खम्‍ना लबाला अधिकार दोन्‍बाला लागिरी तिनी य्‍हाङदा धम्‍बा मुला। तिनी य्‍हाङदा ओह्रङ्नोन प्रभु परमेश्‍वर, प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे चु जम्‍बुलिङरी धम्‍बारी, ओह्रङ्नोन तिनी य्‍हाङदा छुटब लबारी, ओह्रङ्नोन य्‍हाङदा परमेश्‍वरला लागिरी महिमा लबारी, थेला राज्‍य भबारी, थेला शक्तिशाली गे लबा लागिरी तिनी य्‍हाङदा धम्‍बा मुला। हालेलुया। कति म्‍हिसे चु तामगदे घोबारी। थे कारण लमा चुरी पाङ्‌बान मुला। अर्गु चा एनीगदेसे है सिबागदेदा सोना लबारी धम्‍बा मुला। हालेलुया। सिबागदेदा सिबा ह्रङ्‌बान तबागदे, चु चा शरीररी जे आतना आत्‍मारी सिबा ह्रङ्‌बा तबागदे है। गाते समाज चा सिबागदे सोना लबा छम लु, चुरी म्‍हि सिजी, हाउ, ए, येशू, येशूदा तेन्‍बागदे चुरी सोना लबारी हाउ भिला मूर्खै चा। है, वास्तवरी चु भिबा चा आत्मारी सिबागदे हिन्ना। हालेलुया। आत्मारी सिबागदे सोना लबारी। शारीरिक रूपरी सिबागदे भन्दाएनोन आत्मारी के है, जतिन खर्च लसै, धर्म कर्म लसै, सुख आरे, शान्ति आरे, रोग मबा आरे, बिरामी फान्बा आरे, निराशरी धन्छ्याबागदेदा तिनी सोना लबारी, आत्मारी उठब लबा लागिरी, आत्मारी जागृत भबा लागिरी तिनी प्रभु येशू ख्रीष्टसे य्हाङदा धम्बा मुला। हालेलुया। चु अधिकार चा तिनी है, हरेक म्हिसे, जुन जुन म्हिसे येशू ख्रीष्टदा ङोसेमुला, जुन जुन म्हिसे येशून थार्बा पिन्बा ग्ले भिसी ह्राङला विश्वासला ह्राङला सेमहेन्से थे प्रत्येकदा चु अधिकार प्रभु येशू दोन्बा मुला। परमेश्वरला छोन्बो वचन मर्कुसला किताब 16 अध्यायला 14, 15, 16री च्याजी भिसम, थेरी प्रश्नन सुङ्बा मुला, प्रश्नन सुङ्बा मुला, ङादा विश्वास लसी बप्तिस्मा किन्बारी थार्बा याङ्ला। थेनीगदेसे चुह्रङ्बा चुह्रङ्बा गेगदे लला, छार छार घ्योइगदे पाङ्ला। है, छार छार घ्योइगदे पाङ्ला। थेनीगदेसे रोगीगदेथोरी ह्राङला या थान्सी खम्ना लला। अनि थेनीगदेसे म्हङगदे ताप्ला भिसी पाङ्मुला। आमेन। तिनी य्हाङ ज्योज्यो आले नाना आङागदे, य्हाङ प्रभुरी विश्वास लबागदे म्राङ्सी म्हङ यार्मुला कि य्हाङ चा यार्मुला? चु विचार लतोःमुला य्हाङसे तिनी, है। तर येशूसे चा चु अधिकार दोन्बान मुला, एनी म्राङ्मा म्हङ यार्ला, एनी म्राङ्मा अशुद्ध आत्मा यार्ला, एनी म्राङ्मा चा रोगीगदे फान्ना। तिनी गाते म्हिगदे चा म्हङ म्राङ्सी चा यार्मुला य्हाङला ख्रीष्टियान ज्योज्यो आले नाना आङा च्याजी भिसम। तर य्हाङ म्हङ म्राङ्सी यार्बागदे आहिन। म्हङला अधिकार म्राङ्सी यार्बागदे आहिन। म्हङला अधिकार ता तेबा अधिकार याङ्बा म्हिगदे चा खडा खडा तसी य्हाङ भ्रतोःला। हालेलुया। हालेलुया। य्हाङला परमेश्वरसे चुला लागिरी ङ्योइबान मुला। सिगो मामनीगदे, आस्याङ आङिगदे, प्रत्येक ह्राङ जुन जुन ग्लारी धन्छ्याबान मुला, है, ङाइ मी पढ लबा सेबा आरे, ङाइ प्रार्थना लबा सेबा आरे, ङाइ मी बाइबल पढ लबा सेबा आरे भिसी य्हाङ निराश तआतोः ह्राङ। ह्राङदाएनोन परमेश्वरसे थे अधिकार दोन्मुला। ह्राङदाएनोन थेनोन शक्ति दोन्मुला। जुन जुन म्हिसे येशूदा थार्बा पिन्बा ग्ले भिसी विश्वास लमुला, बप्तिस्मा किन्मुला, थेगदेदा चु अधिकार दोन्बान मुल तिनी। हालेलुया। थेगदेदा चु अधिकार दोन्बान मुल तिनी। प्रभु येशू ख्रीष्टसे अर्गु ताम चा चु तिग मुलसम, कोरेसे स्याप्बागदेदा खम्ना लउ। कोरे रोग भिबा चु एकदमै आज्यबा रोग हिन्ना। है, जम्मान भन्दा आज्यबा रोग। कोरेसे स्याप्बागदेदा खम्ना लउ, थेगदे शुद्ध तउ भिसी घोषणा लउ भिसी पाङ्बान चुरी। कोरे रोग भिबा चा बाइबल च्या चा कुष्ठ रोग भिमुला नि है। खाइमै आफन्बा रोग, सरब तबा रोग। ङाच्छा ङाच्छा य्हाङला नाम्सार ग्याजा म्हिदा चा कि पोर हाजी, ओह्रङ् चा हे कोरे स्याप्जीम, चुदाम थुर्बा राता, समाजरी थान्बा राता, दिमनाङ थान्बा राता, मङ्ग्यार थान्मुबा। य्हाङला नेपालला चलनरीनोन थे मुला भिसम, इस्राएलला चलन अन्सार, यहूदीगदेला चलन अन्सार चा भिसम, होजा कोरेसे स्याप्बा म्हिदा थुर्बारीन आतबा, थेदा अलक्क थान्तोःमुबा। तर प्रभु येशूसे सुङ्जी, तिनी थेह्रङ्बागदेदा माया लउ, थेदा फन्ना लउ। हालेलुया। थे अधिकार तिनी य्हाङदा दोन्बा मुला। थे अधिकार चा परमेश्वर य्हाङदा पिन्बा मुला। आमेन। तिनी य्हाङसे गोदोब ताम चा चु हिन्ना कि य्हाङदा परमेश्वरसे चु अधिकारगदे प्रयोग लबाला धम्बा मुला। य्हाङ चान्जुनी म्हि आहिन सिगो, कमजोर म्हिगदे आहिन सिगो, गेदा खेल्बा म्हिगदे आहिन सिगो। तिनी ह्राङ जुन ग्लारी धन्छ्यामुला, मामनीगदे, आस्याङ आङिगदे, आखे मामगदे, ह्राङनीदाएनोन परमेश्वरसे ह्राङला य्हुलबाला म्हिगदेदा प्रार्थना लबा अधिकार दोन्बा मुला तिनी। आमेन। अनि अर्को ताम चा म्हङगदे ताप्गो। हालेलुया। पाँचौँ, छैटौँ, अनि सातौँ ताम चा तिल मुला भिसम म्हङगदे ताप्गो। हालेलुया। तिनी य्हाङ म्राङ्सी म्हङ यार्मुला कि म्हङ म्राङ्सी ह्राङ यार्मुला? य्हाङसे विचार लइ। है, गाते समयरी ख्रीष्टियानगदे, ज्योज्यो आले नानागदे, है, य्हाङ गाते ग्लारी निसम लोङ्बा ढोबा, अनि म्हङसे चा य्हाङदा पेलप लबा तामगदे म्राङ्मुला। चु चा तिग्दा भिसम य्हाङ प्रभुला अधीनरी आढिबा हिन्ना। परमेश्वरला छोन्बो बचन याकूबला किताब 4 अध्यायला 7री च्याजी भिसम, ङाच्छा ह्राङसे ह्राङदान परमप्रभुला अधीनरी थान्गो, म्हङदा बिरोध लउ, थे एनीग्याम यार्ला भिसी पाङ्मुला। आमेन। य्हाङला जीवनग्याम म्हङ यार्बा लागिरी नम्बर 1री चा य्हाङला ल्हुइ येशू ख्रीष्टला अधीनरी थान्तोःला। पहिलो ताम चा येशू ख्रीष्टला अधीनरी य्हाङ धन्छ्यातोःला। जमाहेन्से य्हाङसे अधिकार लतोःला येशूला मिनरी थोन्जी निउ। आमेन। जब येशूला मिनरी फान्गो, फान्जी। येशूला मिनरी थोन्गो, म्हङ थोन्जी। हालेलुया। येशूला मिनरी सबल तउ, सबल तजी। हालेलुया। जब प्रभु येशू ख्रीष्टसे तिनी य्हाङदा दोन्बा चु अधिकार प्रयोग लला, जब ह्राङसे ङाइ प्रभु येशूसे दोन्बा चु अधिकार त प्रयोग लला, तब थेरी परमेश्वरला अचम्मदेन उदेकला गे तला। हालेलुया। हालेलुया। परमेश्‍वर प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे य्‍हाङदा चुरी सुङ्बान मुला, एनीगदेदा ङाइ चु अधिकारगदे पिन्‍ना, म्‍हङगदे ताप्‍बा अधिकार पिन्‍ना, अशुद्ध आत्‍मागदेदा तेःबा अधिकार पिन्‍ना। तिनी य्‍हाङ जम्‍मान म्‍हिगदेला गुङरी विशेष लसी चु अशुद्ध आत्‍मासे गे लबान मुला। अशुद्ध आत्‍मा य्‍हाङदा न्‍होङ्ना लबा आत्‍मा चु भिबा चा। है, थे आत्‍माला गे चा तिग भिबा चा तिनी य्‍हाङदा छेना लतोःबा, ज्‍योज्‍यो आलेगदे न्‍हङरी फेना लतोःबा, खेप्‍पा कुइ न्‍हङरी फेना लतोःबा, आबादेन कोलागदेला गुङरी फेना लतोःबा। है, सुङग्‍यामसे अशुद्ध ताम म्‍हङबा चुनोन अशुद्ध आत्‍मा हिन्‍ना, स्‍य्‍हूगो। थे आत्‍मागदेदा य्‍हाङसे तिनी ताप्‍तोःबा मुला। हालेलुया। जम्‍बुलिङरी च्‍याजी भिसम दादी विशेष लसी जाजा कोलागदेला सुङरी, है, नइबा ताम, फोहोर ताम, आतोःबा ताम, है, जम्‍मान काला नइबा तामगदे सुङ्मुला, पाङ्मुला, थुन्‍मुला, चु जम्‍मान अशुद्ध आत्‍मागदे हिन्‍ना। चु आत्‍मा चाहिँ तिनी य्‍हाङसे ताप्‍तोःमुला। हालेलुया। अनि य्‍हाङला वंशदा गोठालो आरेना रोङ रोङ ख्‍यामख्‍याम तना लबा जातिगदेदा य्‍हाङसे फेना लतोःमुला थेग्‍यामसे। अनि चु जम्‍मान अधिकार पिन्‍बारी तिनी य्‍हाङदा धम्‍बा मुला। चु जम्‍मान अधिकार दोन्‍बारी प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे तिनी ह्राङदा धम्‍बा मुला, ङादा धम्‍बा मुला। य्‍हाङला म्‍हासी चिबा जातिगदेदा थार्बा पिन्‍बा लागिरी, थार्बा पिन्‍बा समाचार थेःना लबा लागिरी तिनी य्‍हाङदा धम्‍बा मुला। हालेलुया। थे कारणसे लमा तिनी चु इन्टरनेशनल तामाङ क्रिस्चियन फेलोशिपला उद्देश्यदेन लक्ष्य चुनोन हिन्‍ना, प्रत्येक जम्‍बुलिङ न्‍हङरी थाम्‍सी चिबा तामाङगदे अनि म्‍हङला बन्‍धनरी टिबा तामाङगदे येशू ख्रीष्‍टला कासे तिनी स्वतन्‍त्र लबा लागिरी य्‍हाङदा धम्‍बा मुला। हालेलुया। य्‍हाङला उद्देश्य चुनोन हिन्‍ना, य्‍हाङला लक्ष्य ए चुनोन हिन्‍ना। जातीय संगति लतोःबा, जातीय सङ्गठन स्‍होतोःबा य्‍हाङला लक्ष्यदेन उद्देश्य आहिन। य्‍हाङला लक्ष्यदेन उद्देश्य चा चुनोन हिन्‍ना कि य्‍हाङला जातिगदेदा म्‍हङला तहरी थान्‍बा य्‍हुल्‍बागदेदा थे म्‍हङला साङला टाङ्सी प्रभुला राज्‍यरी भबा अधिकार किन्‍सी भ्रबाला लागिरी हिन्‍ना। हालेलुया। थेनोन उद्देश्य, थेनोन लक्ष्य थोसी तिनी य्‍हाङसे चु संगति सुरु लमुला। थेनोन लक्ष्य थोसी तिनी य्‍हाङसे चु तामाङ संगति सुरु लमुला। चुला उद्देश्य चुनोन हिन्‍ना, य्‍हाङला भेनन तामाङगदे गोठालो आरेना म्‍हासी टिबा, है, म्‍हासी टिबा, थोर्सी टिबा भेडा ह्रङ् लसी भ्रबा तामाङ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदेदा थेग्‍यामसे फेबा अधिकार परमेश्‍वर तिनी य्‍हाङदा दोन्‍मुला, ह्राङदा दोन्‍मुला, ह्राङला प्रार्थनाल खाँचो मुला, ङाला प्रार्थनाल खाँचो मुला। य्‍हाङला प्रत्येक तिनी चुरी मुबा धन्‍छ्‌याबा, है, आस्‍याङ अनि नाना आङा ज्‍योज्‍यो आले बेनादन ङाइला चु अनुरोध मुला, य्‍हाङला चु तामाङ सेवाग्‍यामसे प्रत्येक तामाङगदे सोनोन दोला। हालेलुया। बक्‍खर बक्‍खर चिकेन तामाङ ख्रीष्‍ट येशूरी फेप्‍खबा, ख्रीष्‍ट येशूदा ङोसेबागदेदा अझै प्रभुरी बलियो लतोःबा, अझै परमेश्‍वरला बचनरी बलियो लतोःबा य्‍हाङला उद्देश्य हिन्‍ना। य्‍हाङसे छुट्टन संगत लसी, है, जातीय सङ्गठन स्‍होतोःबा य्‍हाङला उद्देश्यदेन लक्ष्य आहिन। चु ताम य्‍हाङ प्रत्येकसे गोइ, य्‍हाङदा चा प्रभु येशूसे दोन्‍बा अधिकार य्‍हाङसे पूरा लइ। हालेलुया। प्रभु येशूसे दोन्‍बा अधिकार थोसी य्‍हाङ भ्रइ। परमेश्‍वरसे चु तामला बारेरी तिला निबाफ तर य्‍हाङसे च्‍याजी, प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे दोन्‍बा सातवटा हतियारला बारेरी भिसम, तिनी चा य्‍हाङसे सातवटा अधिकारला बारेरी य्‍हाङसे चुरी च्‍यामुला। है, आखम्‍बागदेदा खम्‍ना लबा, नम्‍बर 1री, दोस्रोरी च्‍याजी भिसम, अशुद्ध आत्‍मागदेदा ताप्‍सी भ्रबा, थेह्रङ् लसीन तेस्रोरी च्‍याजी भिसम, य्‍हाङला म्‍हाबा ह्रङ्‌बा, है, ग्‍यु ह्रङ् लसी चिबा य्‍हाङला य्‍हुल्‍सारक्‍यार येशूला राज्‍यला बारे थेःना लबा अधिकार मुला। अनि अर्को च्‍याजी भिसम, तिग मुला भिसम, है, आखम्‍बागदेदा खम्‍ना लबा अधिकार पिन्‍बा, अडासी सिबागदेदा सोना लबा, अनि ओह्रङ् लसीन कोरे रोगसे स्‍याप्‍बागदेदा शुद्ध तना लबा अथवा फन्‍ना लबा अधिकार पिन्‍बा मुला। अनि ओह्रङ् लसीन म्‍हङगदेदा ताप्‍बा अधिकार पिन्‍बा मुला। चु सातवटा तामगदे थोसी य्‍हाङ तिनी य्‍हाङला य्‍हुल्‍बा लागिरी, य्‍हाङला जातिला लागिरी भ्रतोःसेल मुला। हालेलुया। चुलान लागिरी प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे तिनी य्‍हाङदा धम्‍बा हिन्‍ना। चुलान लागिरी य्‍हाङदा तिनी प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे अलग लबा हिन्‍ना। थे कारणसे लमा तिनी ह्राङनी कमजोर आम्‍हन्‍स्‍य्‍हूगो, ङाइ ङन्‍से पढ लबार सेबा आरे, ङाइ चा प्रार्थना लबार सेबा आरे, है, ङाइ मी बाइबल पढदिबारी आखम्‍मुला भिसी ह्राङनी निराश आतस्‍य्‍हूगो, निराश तसी तिगैनोन आयाङ्, तर परमेश्‍वरला शक्तिशाली बचनना आदररी परमेश्‍वरला अधीनरी जब य्‍हाङ टिला, तब य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे शक्तिशाली म्‍हि स्‍होला। आमेन। हालेलुया। परमेश्‍वरला वचन हितोपदेशला किताबरी च्‍याजी भिसम चुह्रङ् भिसी पाङ्मुला, जुन म्‍हिला सेम चा परमेश्‍वरदा सेम निबा तला, परमेश्‍वरदा म्‍हन्‍बा खाल्‍ला चोखो तला, थे म्‍हिला शत्रुगदे थेदेन छ्‌याम ढिक्‍बारी बाला भिसी पाङ्मुला। आमेन। हालेलुया। तिनी प्रभुला बचनरी सुङ्बा मुला, याकूबला 4 अध्यायला 7 पदरी सुङ्बा मुला, ङाच्‍छा ह्राङसे ह्राङदान परमेश्‍वरला अधीनरी थान्‍गो, म्‍हङदा बिरोध लउ, थे एनीग्‍याम यार्ला। हालेलुया। तिनी चुरी अनलाइनरी सिस्‍युबा, अनि चु बचन सान्‍स्‍युबा बेनासेन य्‍हाङसे गोइ, य्‍हाङ पहिले येशूला अधीनरी चिइ, जमाहेन्‍से य्‍हाङसे रोगदा बिरोध लइ, अनिकालदा बिरोध लइ, न्‍होङ्बा तामगदे बिरोध लइ, लोङ्‌ना लबा तामगदे बिरोध लइ, अनि म्‍हङला शक्तिदा बिरोध लइ, अनि य्‍हाङला जातिदा येशू ख्रीष्‍टला राज्‍यरी भइ। आमेन। हालेलुया। परमेश्‍वरसे भेनादान मोलम दोन्‍स्‍युगै, ताला।